እንድንድ ሀነ ነው። ወራፎች ኪጨቤት ጋሚዮን ዳቸቾ ቱኒዮና ቴክኖሎጂና ደጌት ጋጮን ኢሞች ኩጵዮ ቃውሞ ቱኖን ወራፌ እንደ ቀጀች ዶክተር ኢንጂነር ነጋሽ ዋጌሽ ሻልግችቶነ። አሺ ጋኔ ቆን ኩጵዮና ታተት ሂኖን ጋቾና ጉዴ ኡሚዮን ሺቲዮች ሹነ ቤቶትኖን ካፍ ጉዴ ፐብሊክ ሰርቪስና አሺ ጋኔ ያቦ አርችተ። ሹነ ቤት ጡገ ሻገ ጎምናው ሽተትኖና ቦኖ ቶጬሞች ዱቤ ቀጆ ገዲ ቤት ኢባሪዮ ኩጲ ዳቢዮ ቃውሞትኖን ጌሺ ዱቦች የእርዳኔት ጡገ ቤችናው እችተተ። ምናው ሀናችችናው የቸት ሀንናዎቼ እንድንደናውና። ድጎ ዋማ ድጎና ቤቶተ ኦጌት ካፊ ቴሌቪዥኔ ደበችናውት። ዳቤቶ ሙትች ቤቶ ካፊ ቴሌቪዥኔ ኮጮችኔ ሳቶ በዳሃ ኢኖች ግደቶን ሀኖን ያቦና በላቸው በላይ ያጎን ገደምታነ፣ ጋላሚ ያጎትነ ዋ። አንድ ሸ ቆና ኖ በገም ሀነዋ ኖ በሸሞና፣ ወራፎች ኪጨቤት ጋሚዮን ዳቸቾ ቱኒዮና ቴክኖሎጂና ደጌት ጋጮን ኢሞች ኩጵዮ ቃውሞ ቱኖን ወራፌ ሂሌ ቀጀች ዶክተር ኢንጂነር ነጋሽ ዋጌሽ ብሪቶነ። ወራፌ ጋሚዬ ቤሮ 2017 ማሪ ናቲ 10 አገኔ ጋሚዬ ኪጬ ቦዬ ጦቦን ቦንጊ ከተሞቻ ገድታ። ኤብ ጦቦቻ 10 አገኔ ዳጎች 8. 5 ቢሊዮን ብሮን ኪጮች ያሞ 7.9 ቢሊዮን ኪጬ ሀኬቶ ቱኖ ገተተ። ወራፌ ታቴ ዳኔ ሞሼ ኦቼ ቤ ዳነት ቅሆን ቤተልሔም ብር ዳብመሙን ግድ የምነ። ጦቦች ዳነት ቃባብ ጊሜ ኢትዮጵዬ ማጨናዎች ወራፌ እንደ ቄጀች ዶክተር ኢንጂነር ነጋሽ ዋጌሺ ወራፎች ዳኔ ቤት ጋሚዮን ታተቲኖና ኪጮና ማጨናዎች ኡሚዬ ኤቾን ወቾ ቃዊሄ ኢቶነም። ወራፎች ጋሚዬ ዳውሾን ውሾይች ቴክኖሎጂና ደጌት ጋጨ ኢሚ ሸፍሮን ኩጵዮ ቃዊሄ ኢቶነም። ኤብና ዳቸቾ ቱኖይች ጎሬናዎች አሽራቾን አንድሬ ሹኔያውና ቴክኖሎጂና ደጌት ጋጮ ኢሞች ቦኖ ኢቆን ድጭዮ ቃዊሄ ኢቶነም። ወራፌ ጋሚዬ ኢቆን ድጭዮች ጊጠች ማጨናው ዳቄ ሻዶ ቃውምናውን ባሪዮና ሹኖ ቃውሞትኖን እንደ ቄጀችኖ ሻልግችቶነም። ቀሊ ጎሬናው ሹኔ ቤቲ ሹኔችናውን ቃዌም ባየ ግጆና ሹኔ ጊጦን ኪጮና ኢባሬ ቡሻርትኖን ጢሽዮ ቃዊሄ ኢቶነም። ወራፌ ጋሚዬ ቤሬ ውሌኖ ገኔ ፍሬህይወት አሰግድ ቦ ቆዶና ግድትኖና ደጌ ቃዎቼ ከዮይች ሻዶዬ ሀች ባርባሬ ሻደናውን ገዶና ኢኮኖሚ ኪቺ ቤት ጋኖን ታቶና ጋሚዮን ኪጮች ቂጮ ጊቶትኖን ገትቶነም። አዱሪ ባጀቴ ናቶች ወራፎች 10 አገኔናዎች ኮቴቾና ቃናዬ ከቺ ጋጮቼ 8.5 ቢሊዮኖን ኪጮች ያማ 7.9 ቢሊዮኔ ብሮ ኪጮና ያሜቺ 93 ኪሾ ባሎቼ ቀሮ ሀኬቶትኖን ገትቶነም። ኢያቴ ጦቦቻ 10 አገኔ ጋሚዬ ኪጬ ቄጆና ጋቸ ሼሮ ግደታ ኢያቴው ጊተም። ወራፌ ጋሚዬ ቤሬ ህሌ ቤሬ ውሌኖና ታክሲ ኦፕሬሽኔ ጋቴ ውሌኖ ዶኖ ወንዱ ታደሰ ጋሚዬ ኪጬ ቄጆና ጋቸ ሼሬ ሀዶ አባ 6 2017 ቶሞች ብሪዮ ኢምቶነም። በረ ቂዋ ኖ በሸሞና፣ አሺ ጋኔ ኢቆን ኩጵዮና ታተት ሂኖና ጋቾና ጉዴ ኡሚዬ ድጮን ሺቲዮች ሹነ ቤቶ ቱኖን ካፌ ጉዴ ፐብሊክ ሰርቪስና አሺ ጋኔ ያቦ አርችታ። ያቦ 2017 ባጀቴ ናቶች አንድ በዳሃ ቤት ሹኔ ጋዋቶን ቦንጊ ከተሞቻ ቆፐተ። ፍጹም ተሾመች ዳኮ በተ። በሸት ጎሬናዎች ጋዋቴ ቤት ሹኔናኦን ቆፖና ዋሞች ታተ ሂኖና ቀኖ ገዶች ሐኪም ሺቼ ቀኖ ጋዋቴዎች ሸልጌ ጦቦትኖን ያቤ ውሌናው ዶኖ ነጻነት ብርሃን ብሪቶኔም። 17 ማረ ናቲ በሸት አገነ ዳጎች ሹኔቲ ጋዋቴናኦን ኖ ቆፔሞና ኤብ ጋዋቴ ቆፔ ዳጎች ወታ ጋዌ ጋዬናኦን በሾን ቁጲ ኖ ዳመሞች ወታደ ዳጎች ታቲ አበደ ኪኬ ዳበ ሸልጌናኦን ወይም ንሬ ጋዬናኦን ዳብም ቀሪ አቸት አገነ ዳጎች ታቾና ኢን 2017 ማረ ናቲ ሹኔ ጋዋቶን ቃዌቲኖና ኖ ቶጪም ካቴ ቶሞች ይባቶና። የቦሙኖታ 2017 ቶጮች ኖ ገደሚ አርቼ ጦቦ ወይም የእውቅናና ሽልማት መርሃ ግብር አለን። አሬ ቶሞች አመ ካቶና ያቦኖን ቃዊሄ ደሽ ቤት ቃሽናዎች ኩቴሽ ደመ ጉዶ በዳና አመ ካቶና አሮን ያቦኖን ቃዊ ቤት ሞች ቶሞች ድጋምኖና ኖ ይባቴሚ ጦቦነ ብትነ። አሞ ሂን ጦቦዬ ጉብ ኢለ ኖ ቡሊዮና ጎጌ ካቶን የሺዬ ከቸሞኖነ ገትነ። አሬ ዳቾ ቁየ ቤቶ። ደቅ ደቆና ሹነ ቤት ኩጥናው ቦኖ ሹኖን ገላሜ ቄጀ ርቶቼ ጣለቶ ቱነሞች ጎጌ መሻሞ ሻጎና በከት ኩጴ ጋዬናው በሾነ ቦኖ ዳቢየሞች ኤቸቶነም። ገላሜ ሄርቼናውን ጋቢቾና ቃጥሪዎች ኡቢ ኡቢ ቆዴ ሄኖን ከቸሞች ያቤ ውሌናው ዶኖ ነጻነት ብርሃን ዲገንቶነም። ገላሜ ቄጆና ቡሌ ቦቾና ጊ ቤት ሹነ ሹራሮች ኡሚዮኖ ትረባ በርበረ ካቶና ጊ ቤት ባሬ ሹኔ ሞሽ ቶሞች ሂን ያቦ ወይ ኮረ ከድና ፐብሊክ ሰርቪሶ ገቶነ ኩበ የቢ ከይ ጋታ ባሬ ኡሚዮና ወይም ዳችናውን ጋቤ ዳቾ ኖ ኮበሮ ሐኪሞትኖ አርቼ ገቶነ። ኤብ አሞኔ እንድትኖና ኢሞን ያቢ ቤትናው፣ ዳምብትኖና ቀጂ ቤትናው፣ ያሚ ቤትናው፣ ያሞኖ ታ ጋዋቶ ዳሚ በች ቤትናው ኮኖሽነ፣ ሂን ፐብሊክ ሰርቪሶና ሞጀት ሞጀት ቆፐችኖኔ ገቶነ። የቦሙን አሮና ያበ ቤት ያቦናኔ ገቶነ። ስለዚህ ሂን ያቦ ኩቤ ከዮ ቡሌ ኡሚዮች፣ ቡሌ ጋላሜ ቀጀ ሹኖች፣ ቡሌ ኢባሬ ሹኖች፣ እንዴር ሄኖ ቤካች ቤት ቆዶች፣ አሬ ቶሞች ጋምኒ ኮንጆሚዬ ዳብም ጎሮት ኖ ሹነም ካቴ ቶሞች ሹኖኖን ቃቢሄ። በሸት አገን ዳጎች በከት ጋው ጋው ጋዬናው በተተ፣ ጋው ጋው ሹኔናው በተተ፣ ከት ዱቢዮና መሞና አይደለም ኖ ጉዶ ቃይና እንኳን፣ ባረ ጉዶች እንኳን ሻሂኖትነም ሹኔናውን ሹነት ዱቤናው በተተ። ባረ ጉዶች ተሞክሮ በሸኤና፣ ጋምኒ ቢያም ጋታ፣ ኖ ራፎ ቃይና እንኳን ሾቤ ዳቆና ሄረቾትነም ሹኖን ሹነት ዱቤናው በተተ ገቶነ። Ebi amoone eboonoshichi, Pablik Servisoona ashigaanee uumiyee kooree kexoon kuphiyoona, aree dechich beeti bulle kooree kexina'o boonoshi koteeti yaamoon gaawuche boono shuunemmooch, qoppee eboono yaabeem kaatetoommooch, hin kooree kexo dagara bee bi geddoona gaabeda cokko bereet dubbeenoo beete getone. Akkabaddina Pablik Serviso kuphe te getoo, uumiyoon kuphe te getone, goyo kuphe te getone, doyo kuphe te getone, iiyo kuphe te getone, bulle boochoon shuunabe shuunee shuuraareena'o kuphe te getone. Silezih ebich hini noochi noo deqqeti halafinato ooge halafinatoone noo ariye. Ashigaanee iqqoon tatoona gaacho inde mooshoo tunoon gibenoona ebi xooboona koonjiita boyo geemmooch echeti yaabee wulleeno beeti shuunee ariyoon qoodiyooch malloon qechitoo tunoon diggenitone. Kootee doyee qihoon dabboona gattoona beeti shuunoon boshee shuunoona kootee shuuno shitteti hinnoona gawaatiyaa beddimmo tunoono daakkoona doyee qeena'on aroon xaara ina tatiyaa beddemo. Ebi amoone ikka baddina ibaaree bemoono gubbochee mani shuunee bexasho dabooti no toom kootee doyee qihoon ichi tasho naxooti ne ibaroon dego akkachee shuuno akkachee bi beemmitoommoocho woddee texinoon hallo hakkee ebi maacho wotta shuuniyaa bedde asho beechena shuuniyaa bedde ashoon gubbochina shuuniyaan asho af bi kotee beet moo beete. Ebi guudi uumiyoocho neba barbari kattooch kirkico bi yalle beet qoodooch ebi kootee doyoona shee beet moon aroon boshee shuuno kootee shuuno beete tuno bani bulle dubbiyoona woxo tune tiinoona ciichaachete. Eboomoono ta qeena'on iskano tuni ina woraafooch beche shuunooch noo wodde dubbina'ot waano eboomoono dabbo beet qoodooch aroono beddaana maayi nooch riportommoocho eboomoon koonjo miye no yibbaatemmone. 2017 maaree natoona yaaboona dechi kocheena'ona gawaatet 10 agenee shuunee gawaatee riporto giddeta qoodiyachina'ona iyaatiyo giitem xooboon gogona yaabiti Yabehille wulleeno doono Taarik bekket gallamee iriteena'on biishoona waammooch koonjo icheta shuunee badee shuuneena'on kooree kexina'o bariyoona daamoona guudooch beet shuunee gattoon baree guudeena'on tookkii toopiyoona gallamee daqqoosha gemmooch boono tunemmooch shalligichitone. Ebi tiimeena'o 3 agenoochi ke kaallooni mazaneete woyee boonoshi daachoo icheehe, ebi daachoo noo imma beeti noo halla qoppa'ani beeti moyoono ciinooti. Wond doono Mulqen giddiimmona tuneti uuchena awudde dubbiyo baachiye mazanii beeti, ina riporto giddetoo halla baroono amooche noo beeto noo ciinooti. Illa noo kindiyaaha woy bare xaa'oon noo shaddiyaahana Pablik Servisee kooree kech wullo noone, woy yaabee wullo noone, noo beeto beddaahana ebaree mooyon mazanaa beetoone beet astayaatoon booti mazanaan gaata mazanaan noone. Irito beega ebar iritoone beeton gaawucha ana astayaato noo miigaata gaawiyee beetone. Qoodeechi quxina'o imiiti shalligoona daqqi daqqoona shuuno kaametoo tunemmooch Pablik Servisoona ashigaanee shuuno indo bi tunoona kuphiita shuuniyaa beddim gattoo tunoono biriitete. Ikka bee kechiti bo'ona tookki ina nallee kexoona wosseneeti kooree kexina'o noo maach ashoon waanjiyo, ashoon dicho, dugulla dicho, damba dicho, bulle mooyoona noo kooree kexooch ichetone getone. Ebi icheti mooyina'o illa noo kooree kexoona kaamitina'on boono shuuniyo qayi gaata, kaamitiyoona wocho icho qayi gaata illa dubbiyoon ikka baatoonan biin ichemmo gotoon wodde mooyina'one beeto. And wond tii beeti mooyina'o beetete, giishiish mooyina'o yenderiitena asho guudooch ammi beeti mooyina'o neexo qaawihe iya noo shuunaa bee shuuneena'o beetete. Woraafooch amo neexo qaawihe, indeqeejjooch amo, paarteech amo neexo qaawihe iya noo shuunaa bee shuuneena'o beetete. Ebina gallamee qeejjee iriteena'on kettiyaa bee noo waati mooyina'o beetete. Hayoona keyoochaana itto getti beetoommo noo daammemmone beeto. Aro tatooni aro halla hini 2018 kechemmo koonine, 19 kechemmo koonine bariiqqi agibaaboona gooro beddimmona kechemm asheena'o noo dubbeena'ona noo bariitina'o beetete. Hi 18 gaawukkiree kechemmina'o getone, ke gutte keejja shoommina'o kechemmina'o beetete. Eboshin gooroona kooree kexinoocho gettaa beeto noone geton bi beshe gaata yaachi irito deebemmone. Gooroona shiichiqqi 3 agenoon qaddamiqqina bi kechemmi gooroon shiichiita mallo imena ebaroon ciichiyo qaawihe beetina'o noona kooree kexina'o noo yibbaataa beeti mooyina'o beetete. Arooch shappe mooyina'o beetina'one, daamire tachemmo noone beeti shalligeena'one noo waa noo beeto. Ebina boono kooree kexi daqqoona bekket iriteena'on tachona waammooch guudechi iqqoon beshee kaatto shakkiyooch shuunemmina'o tunoono shalligo immitete. Showechoona ariyoona Tophiyeechi diccooch imme yaabee qaaroona Kafi guudee qoco, turizimoona isportee yaabee qannoona yatiyo Bongi katamoocha giita. Noo showee Tophiyee wonna kotta gattoona boono heenoon kechi beet asheena'on yecheti showee bi tunoon xoobooch daneti Kafi guudee indeqeejjech doono Indaashaw Kebbed biriitone. Atum dorca iqqanna itanoon Taajet Kebbed dabbimmoommon giddiyemmone. Giiti xoobooch danona yibbaatoon gedditi Kafi guudee indeqeejjech doono Indaashaw Kebbed biriitoommon kine xibebo ikoonomo, iibaariyoona poletikee gattoon daachecho tuniyooch ooge qoodechone itone. Guudoon gattoona daachecho tuniyooch giibeeti qiicco beetaanoo michimmo tune qayoon gettiti indeqeejjechino gattoon beshe daachecho tuniyooch ubbichi degoona dabbo qaawihe itone. Ebicho kine xibebe qoppechina'ona moosho beqqim kuxina'ochi degoona dabbo qaawihe itone. Xoobon ibbaatona qechit guude qoco turizimona isporte yaabe wulleno genne Taarikwa Taakkel boono qoodona kine xibebo ikkeshoye dicoch ooge qoodechone itone. Kine xibebo lano guude daqqona ooge gatechone. Kine xibebon gaachona no ikkittinon arichiyo hakkiyon. Kine xibebon gaachona no dicon bekkiyo hakkiyon. Kine xibebo halle gaannone geto hakkehe kishi ariyechina'o beetete, duubona kine xibebechina'o woy ariyechina'o beetete, barbare qirtsa qirtson shuunona beddahana gamine ariyechina'o no guude daqqoch gaminona beetete. Eboshin tiqqo qaawiye tiqqa no shuuna beeton qaawim daqqoch bedoch wotta ooge qiicco no gedda beeton. Kine xibebe gattona daacho koberiyeemmoch guude daqqona giibeet koonjo beemmono wulleno shalligichitone. Ebi kine xibebechi ariyechi asheena'o wotta gamnona no guude daqqoch beetete. Ebi no guude daqqoch beeti macce kuxina'on katinni degona dabbo gedona aaf boono kechemmoch. Ikonoomina boono gaachemmoch. Ibaariyona ikkettere no shuunemmoch. Shohe tiqqona bedda boono arichemmoch shuune bee shuuno beete. Gatton daachecho tuniyoch beqqim kuxina'ona tookki koonjo immi shuuno qaammo tunooni wulleno biriitone. Ebich ooge no gaannena'one, no heeta beet no gaannena'one, no shuuna beet shuunena'o gaammena'one. Ebichena dego geda shuuniya beddim wotta wodde gattena'o are gattona beetete getone. Ebin ila daqqi daqqona ihatebe beggim kuxon tokki echebe bariyona wotta guude taato ebicho konjo immi gamnona bi shuune beet shuuno beete. Xooboch Kafi guude bilxiginne paarti hille taate ceekkech doono Taakkele Taammiri, guude inde qeejjech doono Indaashsha Kebbadin daakka baribare kine xibebe qoppechina'o diccibet nallefena'o moosho beqqim kuxina'o danetete. Qaabi abigime Tophiye maccena'och worafe mikire kexona guude mikire kexina'ochi shirtine guude goge xoobo Konti guudo Ammay katamocha giita. Xoobo Konti guudona worafe mikire kexona gogona qannayto tuno gettata. Mikire kexina'o sheerona ichet gide xephona daqqi daqqona beeti gawatechina'ona giiti dabbona shaddo bekkebe womon xooboch danet worafe mikire kechi inde ya'ane noneno doono Wondimmu Kurti biritona. Mireta Biran worafe taate dane mooshe oche bi danet qehon dabbi momon gidiyemmene. Boye xoobocha qeche baaton geddit qaaba abgime Tophiye maccena'ochi worafe inde ya'ane noneno Wondimmu Kurti mikire kexina'o taate sheerona ichet gidon xepho tuniyona daqqi daqqona danebet gawatiyech kuxina'o toommoch bi geddibet dabbo ebomono dege shuunena'ona shaddo kobereto tunon biritone. Tunabani daqqi daqqona ubbe xaa'och ikke shahe shuuno gawatiyoye bara bekkebe xaahena'on tachoyich beet shuuraron kuphiyoch xoobo heenachone itone. Daakkono mikire kexina'o goge boye xoobona doyon boono danemmoch bekkebet shappena'on tachoyich dabbim kaattena'o toommoch ihatebesh gawato qaawihe gettitone. Xooboch dane wochon beshit Konti gude inde qeejjechino doono Taakkele Tasfi maaci gameyon diciyona macce uumiyona gallaame qeejjechina'on ciire kaatoch biisho imoch meeti shuurarena'on gawatiyoye bara kota ciireyan projektena'on toocoona gaacoch qecho tunon tijjitone. Daakkono gawate beet barbare uume shuunena'on qayona doyo daamoch gommo qech beeto tunon gettitone. Konti gude inde ya'ane noneno doono Birhanu Attumbo qodona xoobe gabo daqqi daqqona beet ahena'on tachoyich giit shuurarona shaggit ritena'o toommoch boyona maacon beshoyich gaaccimmone itone. Xoobe qodiyechina'o uchine gude boye xoobe inje qullon kachiyona Konti katame qeejjoch Catta Qacqaca xuggoch modele gochi qayechina'ona shuunet uume shuunena'on qayemmina'one geta quyehe. Baraqi huwanno bashammuna shuune beet xugge shage gommina'o shittet hinnona boono toocemoch dubbiye qeejjo geddibet ibaariyo heenecho tunon Geesh dubbiyoch Yerdanit xugge beechina'o biritata. Dubbiyo gommi shuunon shitiyoch bi geddibet qiiccon dubbiye shijero dego qaammo tunon dubbiye qeejjo archita. Shuune beet gommina'o gubbicho dubbiyanon tatona gaacon boono imo hakkemoch giriidere maashinon kemoyich shiiche qanne gimono dubbiye inde qeejjech doono Kaasawon Gabri biritone daakeshe qobeta. Geesh dubbiyoch shuune beet gommi shuunena'oche ikko dubbiye inde katame tunet Dakke Dingerna Yerdanit xuggoch kichi beet gommo ikkotinemmona Eb shuune beet xugge shage gommi noo shittet hinnona boono toocemoch dubbiye qeejjo geddibet ibaariyo heenechotunon xugge beechinaw biriteta. Ebino shittet hococh wotta shuuno qawmotunon mallatat beechinaw bi toocimona sheppe shuunon gorgorona gabatoch dubbiyo maashinon kemoch bi geddibet shuurarono dego qawmotunon echeteta. Geesh dubbiyen degejech doono Kaasawun Gabir boo qodona dubbiyo gabati beet gommi shuunon sheppona gorgorona gabatona maccoch shittet gaacon imoch gommi giriidere maashino qaawiyun gibenata kemoyich hakkim shiiche qanno kottono biritona. Federaale boochotunaba, woraafe boochotunaba, guudo qoode yoona dubbiye qiiccona shuune beet wodde boochena beetete. Eb boochena wotta ciiroch beddahe gaaco boono imo hakkemmo andona no qelli yaaqo beegata baachi. No kitaamtoch wodde gooron, wodde abon amiyo diibetotonat qoodoch boocho kaati kaati duubo beet. E boocho wotta amiye gooro bi duubaa beeto amone, gommi yeshoch kitaamtoch beddit maashino beemmo gaata booyin tachona, goor goorona sheppona, no hammem shuuraro beemmo gaata e boocho kutaqqina, transporte gaaco kutiyach. Wodde echo no deebach. Ebchan damotuno qaahe, amo mon gijjono kichite bullina geton. Dubbiye taato deganete, worafo deganetena, and beet kaattona, maashine, maashinon dano wodda magga ratona geton. Barata oche kirai deeboch, deebik shuunuyoch, qem qemona, goor goorona, maashine kirawo bi dakki beet kaatto beete. Addis Ababa no deeboch, Jimme no deeboch, wodda woxxo becha beet mo beete. Ebi kechi beet gijjon, amo echalla, zalaqut echon wochemi, no hajje, yaabon hajjachon beet mon, no ammat kaatto beete. Shaahano wota bara dubbiye no giit, shichi giit dubbiye no shaahano no raamato. Shaashoch gimbe dubbiyo, giit kaatto beete. No worafoch bara guude no giibet kaatto beete. Ebin xeppotun yona, nooch gaanno beetan. Ashi ikko beetan. Ebi ikkon gaannon ikkochi no geta. Shalligoono ikkochi gaata. Maashino qemmo hono qaa eebet. Ooget dubbiye, mikire ketono maaci kaana. Gredere kemoch, no geti kaatto beete. Ebin xeppotun yona, no maccoch, ubba xuggoch, kootono qoodit kaatto beete. Kooton gindito noone, andi kikke moyina onno tocato gub, andin gishacha, ikka shabatta, gutta shabatta gub, gijje mace hinnon gijjo kiceyem kaarnon, attami qare bato noone, kaarnon no deebato gub, shuuno gibone beet konjoni, no yecha beet kaatto beete. Dubbiye faayinaansona ikoonomiyu miye kora kechuulleno doono Meseret Maccal boo qodona, ebichotunem baajete yamoon yesha, shuunoch gimono biritone. Senedooni Xer 2017chane no giddito, senede qanno beete. Atteqalay qaabet bejeto no yamat yamoon ciinnimona, 49 miliyeena 725 humona. Ebin ciinnin kutuno maggichidesh, gredere kemoon kemenone beet shallegooyeshena, yamit yamo beete geton. Dubbiye qeejechino, ebiya mootochoch bi shaggemoch dubbiyon shunnimmona shiijero, ibaariyo qawumo tunono biritona. Macco wotta, biichichat kooton, bi immemmoch, shuurar kono geddat kaattona, shuuno geenone. Besheq wodde no kitamto woyi maach beet, guudoch beetinaw, worafoch beetinaw, kikke investere naw, degone beet kaatto beete, obin ogichiqa galletaw. Andebich, hini gommi echo, ando ke ane boocho beeton. Kechchemi boochochot naba, kechchit boochono heeta eshoch, besheq wotta, natoche nato beddayena, gommi gaachachotunoch, hin gredero no kema gaata, gubbich ebikka gredero, deyummi gamiyo beemo akki. Ebi gamiyon bi qellona, bi qelle shafrono bi qeemmonto niresh, gamiye kicona, daqqi daqqona, goori goorona barbara maashino naon kemona, nooch ikka kiriyu gette bet maashinon yechenone bi shalligo timotu ne no get. Andis gin goore wotich no eraton biichemo gredere maashino beto yechano to tonati qoodoch. Waabet 2018och bedda hena gamiye kicon toocona e maashinon kemona no dubbiye macco gommi gaachacho tuniyemmo tuniyenone bet mo yechaqqa. Andi hin maashine kemona tai beshiye mocho amone ikkikke nagona dukkiyane no dojjechinao beetete, barbara shuunona barbara daggona kechitinawo boono dukkemmoch dukkona boono shumaawon no deggemmoch barbara xaa'o bech boono qaaton archibet geeshi shiijjerona geeshin degone bet wodde shiishenao beetete. Ebo shu and akkaawunto qechito none, eb akkaawunto no archim gooroch no boono deggemmoch teletonechi programo qal no akkenone. Ebiyo boono giddere no boono deggemmoch taate kocootu naba daqqi daqqona beet taate kocoono be deggemmoch no beshi beet wocho beetotunati qoodoch ebino shaggabon ebino yamon no tocemmoch ciinnim kuxinawo no gonnochotunona no degona no maccechi echon wochi beete. Wodde gaanon no gaachem wodde mallo beetotunati qoodoch e mallon gogona no gaachemmoch gogona wotte bi maashinon kemona no maccochi echon wochi bone bet no tiyati timon. no boono deggemmoch ciinnimi kuxina'o boono qoodon boono kechemmoch wochon beshiyo betone. Dubbiyoch gawaate beet guttinne guude buure tachona bariye shuuno gochi qeechon showe donjittinon xiishi beshi ikonomin dicoche heenochotunon Bit dubbiye qeejo arichita. Dubbiyoch guttinne guude buure tachona bariye shuuno Yeddi xuggoche giite dubbiye taate dani mooshewoche bi danet Qihon Kifle Alam dabbi mommon gidde mona. Dubbiye goyo kitaamitona ibaariye koore kexoch Kaalm programe ibaariyechino doono Qidduse Gebremedhin eb gooroch bo gettoomon Bit dubbiyo eb mallon danet dubbiyena'o daggochen ikko bi tunetoch mallon dubbiyanon gaacho qaawihe iitone. Bit dubbiye goyo kitaamitona ibaariye koore kechi wulleno doono Abdu Usmaan boqodona guttinne guudoch gawaate beet shawe tache shuuno teknolojina degita gawaate beeto tunetoch gochechina'on oogeton gaaccimmo tunon gettitone. Eb shuuno ebiya af beshbeshe shawe hajjitine toommoch tiibeet iriteena'on biishona gochechinochi ikonomin dicihe getono daakkitone. Yeddi xuggoch kottet shawe tache shuuno dabbim gooroch bulli xuggochona gawaatiyemmo tunon gettit Bixxi dubbiye goyo kitaamitona ibaare koore kechi wulleno doono Abdu Usmaan daakkona eb shuuno gaawe hinnona bi toociyemmoch gochechinochi ibaariyo qaawihe iitone. Dubbiye Bilxiginne Parti koore kechi wullenona taate inde cekkechino doono Taagay Addeelli shawe tache shuuno shawe hajjitine xiishiyoona yeshe beeto tunetoch gochechina'o danet mallon boono gaachemmoch shalligichitone. Yeddi xugge gochechina'o shawe tache shuunon kotte goora boono geddit iibbiyoch galletet doono Taagay koppechina'o shuunoch boono giimmono eb ibaariyo dabbiyemmoch shalligichitone. Shawe tache shuuno SLMPna Kaalm gette beet projektenochi gijjede gonane bi gawaatiyemmo. Shawe tache shuuno kotte goor dubbiye shuune gawaatechina'o dubbiye barbare shuune kuchi wullena'ona qoodesh kuxina'o danetete. Iiwe qoppechina'o boono gaaboche neexona tatet gaaconimo qaawo tuno getteta. Kaf guudoch ubbe kocoche kaachet iiwe qoppechina'ona gatte arechina'ona iiwe gatto showech diicoche miyaabe qaarona giit xoobo toocita. No shuna Biruktaawit Birhan qoppechina'ona bi geddet yagon dabbi yemmene dabb wotebon. Iiwe qoppecho yaw bi immi beda gaacena'o ikkino iiwe wushe toommoch desh kindiqqina maccoch iiwe keelle daqqoona iiwe woyna indeena'och kechi daqqoona bi waane qaawe bet doyena'on imo iiwe wushe toommoch bet shuunena'on ubba shuuno bi qaawiye iiwe addoch woyna hospitaale daqqona no jeni gaata wotta bi immi beda hikkiminne agelgilotena'on imma gaaca gaacena'on taatoona bi qoppo daaggi betomona imo buwaane qaawo beti hinnoone beto getone, ebchi da gubbet shappa moyna'o betete. Eb shappa moyna'o wotta taato ikketina ceennem tuniyan betena qoppacho buwaana bi ceecha bede shuunena'o betete. Waa beti no maccena'och qaawo midegon bet moyna'o toommoch timo tuniyoona qaawo midegeena'on imo qoppacho waane qaawo beti moyoone, macco waane wotta iiwe addena'o wottonaba hospitaalena'o wottonaba shappiti moyna'on tokki echeeqqi taaton tokki echeeqqi ceecho macco waana quye beti hinnoone beto, taato waana wotta shappa moyna'o ebe atton tokki yeshaqqiti beti moyna'o betete. Iiwe addoch ceenni beda iiwe mirmare qiiceena'o betete, eb shappit moyina'o wotta maccon tokki dege qiiceecho waana shuuno qaawiye bet yeshalli boone taabbet. Hanachi iinjon ta ciinnammona, hanachi iinjo nooch gaawe mooyoni ane no beeto, gaawe iinjone no warafe daqqo no tuneba, axaqaalay dubbiye daqqo no tuneba, oocho bo iinjiya no iinjoch gaawe mooyina'o nooch echo no echet echena'ono, wochemmone, gubbich wocho ichemmone ibeet mooyon nooch wocha bede asheena'o, yaw gaawe mooye boono kotit mooyo beete, ebicho yaw qaxxay ta shuunon gaawuchire ta shuunemmoch wocho wochemmone ibeet mooyo no taaggete qoodoch, ebiyo gubbich ta shuunon yeshi shuune ta beeta, ta echo, yaw ta echet huneetona wocho ta ichemmone ibeet anone ta yaabeto, and ta shuuna beet dubbe daqqona, yaw damba doktoro beete, doktorocheti desh zabanyo beddaha beete. Ebi beddahana, dambe desh beddahana beet asheena'o bulla, gii beet waa beet biyecho beete, wodde tamamo beete. Ebichi daggochen, yaw biyo ikkowaane ikkowaan beshe beet biyo beete. No ebi biyecho getaanone, bulline no yecha beeto. Ebich no halla itoshich beet mooyo amone. Ikkowaane ikkowaan beshochi xaqqayem bale mooyone ibeet hinnon, taato kiriye shiresh wocho noochi ichem daqqona, ichem aschokkay millasho imi bi gatena, nooch ebiyo gubbicho tunaba, no shuunon gaawuchire no shuunemmochi. Taato and immiti wocho beet qoodochi, oogicha galle ta beena. Hanach iinjo, hana ichet iinjoch, oogichane gibeno ta daneto. Ebiyee gubbich noochi, wochoo icheemo kaate, aschokaay noo wochoo icheemo tunoon hanaachi injooche ano ta danet mooyo beet qoodooch, hayiloona galleto. Hanaach, hiniich giibeet injooch danetoone, hin injoon noorana beegaata, ebiyaaf ihaateyo desh, dubbiye daqqoona woyina katame astadaadaroona, ihaateyo giibe bi waatinoone beeto, hanaach wotta hin zoone daqqoona giibeet oye guude daqqoona giibeet injooch, dechaa noo ihaatebe waat echena'o, hini beddahe yiteete sanadoona giddatena wiito bi giito tunoon noo ciinnato. Ebichana taageto hakke maamoone, iwe qoppacho andi goorooch woyina noo katame daqqoona gaaco immibe bi waabeet hinnoone beeto. Noo ana beet huneetoon deche waabeet maccooch tikikkilenya gaaco imoona, hikkimina agloto danaqqi macco bi hammi beet hinnoone beeto. Andoo tunaba, yaachi goorooch gaaco noohi macco danabe bi hammemmi hinnoone beemo ibeet gibanoone ta beeto. Ebiye maach wotta baroo beshaqqina, noo showe daqqoona, noo Itophiye daqqoona taato iwe qoppachooch imooch bi hammi beet woyina bi echatechooch bi shoo immiqqi bi hamooch bi hammi beetinnon hanaach sanade tommooch giddatena ihaate woogiitone, taato ebin wotta gaawichere balemuya echaton oye qoppacho echat echoon wochemmoone ibeet gibanoone ta beeto. Lemisaale and ebi echooch tiitochana, sanade daqqoona qanni giddatooch showe immi gaaco oyena balemuyooch showoona oyena kexoon amechaache iqqimooch taato gaawe shalligo deqqi bi tiibeetinoone beeto. Wotta ebiye maach beshaqqina, iwe buushaaroon qoppacho bi danemmomooch halle beetinno oogatoon emirikki beetone. Bare qihu wanno beshemmona. Sukkaare yuniyeenoona ibaare shuune diiddaaroona banne qicina'ochi diiddaaroona showe maaci qaaweena'ochi shaggi beeto tunoon Itophiye sukkaare industiri gabiye gatte hille shuune shaaddiyechi doono Taaffese Asaffa getsona. Andi beet qaate xaphoona natooch 12.5 miliyoone kuntaale sukkaare yeeyo qaawe beeto tunoon biriitoone. Itophiyi haane gaacooche bi danet qeehon antene fiqaad dabbi mummon giddeemmona. Kateme beechina'ochi Addis Abebi kateme giixe shuunechina'ochi korporeeshinoona sukkaaro shaggi beeto tunoon biriyoona, yecheti natooch aganooch 30,000 kuntaalo, abommono yeeyo daakkem goorooch 36,000 kuntaaloy damba beddim sukkaare yeeyo shaggi beeto tunoon getsoona. Sukkaare qaatoon ariyooch 2010 maarii natooch giit phiraaboshoona ikke asho natooch 10.5 kilograamoon gaache iiqqo beemmona, andi goorooch macce hadde xaphommona 10.5 miliyoone kuntaalo natooch qaawihe bi gettiyoon shalligichitoona. Andi beet qaate xaphoona wotta natooch 12.5 miliyoone kuntaale sukkaare yeeyo qaawummo tunoon biriyoona ebin showe maac danee beet sukkaare faabirikeena'ona qirooch hakkeeto tunoon gettoona. Faabirikeena'o natooch 5che 6 miliyoone kuntaale yeeyoon boono uumi beeto tuno wuyeta beet diggittine iriteena'ona natooch 3 miliyoone kuntaalooch beddaha danehe itona. Qaatoon ceechooch giibeet qiicoona maache giibeet sukkaare yeeyo showe maaci uumi beetooche besho tunoon doono Taaffese ariichitona. And uumiyoona gabiyooch giddi beet sukkaare faabirikeena'o shimittena'o tunoon mallatoona ceene iiqoona uumi beet faabirikeena'o Finca, Matahaara, Wonjina Omo sukkaare faabirikeena'o tunoon gettitona. Sukkaare faabirikeena'o halle beet diggittine iritoona miixe beetina'oche indeena'o boono tunoona yeeyoon giddiyoocha tollo tune beeto tunoon mallatetona. Industiri yeeye uumiye koce industiri daachena'ochi keme daayirektereno doono Yoonataan Sisay boo qoodoona baajete natti 9 agenena'och boono gooro Tophiye sukkaare industiriichi guuphooche bi danet sukkaare yeeyo 17,000 kuntaalo baach tunoon gettitona. Ebi maccena'och bedo tune bi qayoona 54,000 kuntaale sukkaare yeeyoon maache giijjoona 83 koce gattena'ochi xaphoona maccooch bi shaggammooch tuneto tunoon biriitona. Sukkaare yeeyoon maache giijjooch ooge gijje shaddoon echehe iti doono Yoonataan and sukkaaroon boono qelloona giijji beet giddechina'ochi xaphoona showooch bi giyammooch tune beete itona. Noo showooch meeti sukkaare faabirikeena'o beeto tuneta sukkaaroon tateet hinnoona daniyaano noone ibeet shammachena'o sukkaaroon danooch suuqooch boono yaareta dano boono hakke qayoona xaa'och alla immi wocho iche beeto tunoon gettitona. Ebiyaaf boono danee beet giisheche yeeyoon and boono daniyaano tunoon qayeno giddi beet shammachena'o taato ebi mooshoon koonjo immi ciino qaawihe getoona echeteeta. Hooget noo dabbechina'ot Kafi Televizhiine qocoche saato bedaachi noo giddat hane noo damba qachatoosh dabbit noo shaayit hanoon yaaboona balacho balay tookka yaagit echet noo qanne noo dabbemmo ne. Gallam yaagot noo.